Sua Eminénsia Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva SDB, ofisialmente abertura servisu voluntáriu ba ofisiál 1000, hodi prepara ba vizita Santu Padre Papa Francisco nian mai Timor-Leste. Serimónia abertura ba ofisiál servisu voluntáriu ne'e hala'o iha salaun DIT Aimutin laran Dili, sábadu loron 29 fulan-juñu tinan ne'e. Ofisiál servisu voluntáriu ne'e atu prepara ba vizita Sua Santidade Papa Francisco nian mai Timor-Leste iha loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru tinan ne'e. Iha abertura ne'e Sua Eminénsia Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva SDB, Arsebispu Metropolitana Dili enkoraja voluntáriu sira atu fó an no servisu ho di'ak. Tanba vizitasaun Sua Santidade Papa Francisco nian mai Timor-Leste ne'e sei akontese dala ida de'it. Tanba ne'e, Dom Virgílio Kardeál hateten, ita hotu hatene tuir istória iha tinan 1989, Timor-Leste hetan vizita primeiru husi Papa João Paulo Segundu, no nia husik hela nia mensajen ba rai Timor katak, imi mak masin rai ne'e nian no naroman mundu nian. Grasas Maromak nian, liu de'it tinan 10, Timor-Leste hetan konsulta populár iha momentu ne'ebá, no vizita Papa Francisco nian agora atu afirma Timor-Leste nia identidade nu'udar nasaun soberanu Timor nian. Tanba ne'e tema ba vizita Amu Papa nian mak A Vossa Fé Seja Vossa Cultura. Despedida ninian, i nia fila fali, nia kontinua nia viajen ba iha Singapura. Entaun, ida-ne'e mak mais ou menus fatin sira ne'ebé Amu Papa sei liu. Kampu aviasaun, nunsiatura, Alma, Katedrál, Tasitolu, CCD, fila fali ba iha kampu aviasaun. Entaun, i durante ne'e preparativu sira la'o. Entaun, ita hatene katak dezde janeiru, ekipa avansada husi Vatikanu na'in-ualu mai iha ne'e atu mai haree. Ne'e janeiru dia 26 to'o 29. Husi janeiru ba to'o iha abríl dia 17, ita seidauk bele fó sai publikamente. Tanba Amu Papa rasik mak husu labele fó sai lai, tanba sá? Tanba ninia saúde, nia rasik mós, nia labele, nia sei dúvida uitoan, nia tenke konsulta ninia médiku sira. Entaun, depois de Páskua, tanba iha ne'ebá rai malirin. Entaun, depois de Páskua, rai komesa manas uitoan, nia sente fit, i nia haree katak nia bele mak foin nia fó sai ba ita dehan agora, iha dia 17 de abríl ne'e imi bele fó sai ona ofisialmente nia vizita. Tan ne'e, ita ofisialmente vizita ida-ne'e fó sai de'it iha dia 17 de abríl tinan ida-ne'e. Entaun, ita iha maiu, juñu. Agora juñu, agostu, ne'e ita foin mak iha fulan rua ninia laran iha ita-nia preparativu sira-ne'e. Ne'e duni, agora, iha ita-nia preparasaun sira-ne'e hotu, ita la'o iha ekipa rua. Tanba ne'e só iha dehan, ita mai, Amu Papa mai nu'udar xefe Estadu i xefe Igreja ninian, tan ne'e, iha vizita ida-ne'e ekipa rua ne'ebé servisu hamutuk. Ekipa ida Igreja ninian i ekipa ida Uma Kreda ninian. Ekipa rua ne'e mak durante ne'e halo ona preparasaun, maibé dala barak ne'e preparasaun sira sei iha buat ne'ebé aas. Maibé, liuliu iha planu. Uma Kreda ninian, ninia forsa haree liu ba saida? Uma Kreda ninian haree liu liga ho selebrasaun sira, sakramentu sira, liturjia em si. Ne'e duni Tasitolu, iha katedrál, misa, kanta, komuñaun, ida-ne'e, ida-ne'e, buat hotu ne'ebé liga ho organizasaun ninian, ba iha sira Uma Kreda ninian. Agora, buat hotu ne'ebé liga ho lojístiku, kabe ba iha governu. Tan ne'e mak ekipa rua ne'e la'o hamutuk dezde inísiu, liuliu haree kona-ba oinsá mak bele iha koordenasaun di'ak ida, ita agradese, tanba ita-nia governu, nonu governu, liuhusi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, señór Xanana ninian, fó apoiu másimu ba vizita ida-ne'e. Tan ne'e atu nune'e vizita ne'e bele sai vizita di'ak ida ba ita hotu. Hodi hanoin fila fali, hanesan ita hotu hatene katak vizita ikus Papa ida mai iha Timor, 39, 35 anos liubá. Ha'u la hatene imi na'in hira mak moris. Ami sira iha ne'e mós, ami foin mak SMA, SMA balun, ba universidade mós seidauk, foin mak hahú karik. Ne'e mak ami sei na rasa. Ne'e duni 35 anos liubá. Reportajen Novai Magno, Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post.